Mwan, mon'n touzour dir ki nou dan Lalyans Seselwa, nou pa bann sen nou. Nou'n fer fot. E kot nou'n fer fot, ler fodre demann pardon, nou a demann pardon si nou'n afekte Seselwa. Me nou, nou'n travay pour nou pei Sesel e nou'n touzour travay drwat san konnen ki bann ki ti pe ansarz nou oubyen otour nou ti pe fer en kantite keksoz ki pa byen. Sa zafer ki Madanm Alexander ek Madanm de Commarmond in fer en kantite larzan pour vann zot later ek letranze, i pa vre. Zot pa'n vann zot later ek letranze. Zot in vann zot later ek Seselwa. E dan ka Madanm de Commarmond, in vann son later ek Seselwa akoz i ti annan difikilte, in forse vann son later ek son lakaz. Si i ti'n fer parey serten manm lo Komite Santral Msye Michel, son parti, ozordi zour i ti'n en milyonner, i ti'n ganny en kantite later, kantite larzan dan son kont. In travay avek konsyans, entegrite e avek son lafwa kretyen. In fer keksoz byen. In vann son lakaz akoz i ti bezwen vann son lakaz, pa akoz i ti anvi. I annan en diferans. Son lakaz ti en zoli lakaz. Mwan, mon konn sa lakaz. In lite pour fer son lakaz. In minis 10 an. I pa'n vole li. I ti aste sa later gouvernman, in lite, in trimouse pour fer son lakaz. Ozordi, zot pa onte, pour tou sa ed ki Madanm de Commarmond ek Madanm Alexander in donn zot, pour dir poudir zot in vole. Zot in mont tou sa bann kap ros pour al rod vot pour fer zot ganny sa pouvwar ki zot annan ozordi. Zot pa onte pour akiz sa de dimoun, laz ki zot in arive, zot zanfan in gran? Mwan, mon krwar ki sa set en malis, en bann dimoun malonnet ki zot sel bi se pour reste o pouvwar pour touzour. Epi zot dir nou ki voras pouvwar. Nou, dan Lalyans Seselwa, nou'n deza goute ki savedir minis nou. Nou'n konnen savedir lanbasader. Sa ki anvi pouvwar, se zot ki'n dir dan zot 29enm Kongre sa lannen ki zot pou toultan la. Me la, mon krwar lezel in kase, lake in anmase e deryer pe antre dan trou. Nou pa pou war zot ankor. Wel, premyerman, mon ti a kontan fer kler ki mwan, zanmen mon'n deza ganny pouse dan gouvernman, mwan. Anfet, zanmen mon'n apply pour ganny en vacancy dan gouvernman. Mon ti ganny apele e vin demande par Msye Faure, Danny Faure. I ti Principal Coordinator pour SPPF laba dan Maison du Peuple. Be mwan, malerezman oubyen erezman, ler mon'n direkter Politeknik, mon'n ouver labous. Prezan dimoun i dir, be sa enn i kapab koze. Msye Faure i dir ek mwan, Msye René ti a kontan mon zwenn SPPF. Mon ti bezwen fer en swa, e pour dir ou fransman, sa bann lezot parti ki ti la, ki ti pe la an operasyon sa letan, mon pa ti war nanryen dan zot. Ti annan wit parti an tou. Parti Liberal, parti sepa ki lot, en bann ti monte ek bef State House, en bann ti fer isi, ti fer laba. Be mwan, mon ti zwenn SPPF akoz mon ti krwar ki prensip i bon. Vre, prensip ti bon. Mon ti krwar ki egalite de sans, lazistis sosyal, ki nou tou nou pou ganny menm sans. Be sa, mon krwar nou'n fini perdi, in pil lo la, in pil lo la. Prezan, mon krwar ki in ariv ler pour nou sanze. Msye Herminie avek Madanm de Commarmond pa ti zanmen dan Konsey de Minis Msye Michel. Zot ti sorti depi letan Msye René. Madanm Noelie Alexander, i pa ti ganny pouse par Msye Michel, li. Madanm Alexander ti resign, ti sorti li menm, parey mwan, mon ti resign 2009. Ler mon ti resign 2009, mon ti ganny apele pour dir, akfer mon le ale, mon popiler, dimoun i kontan mwan. Mon ti dir, mwan mon'n ganny ase, mon fatige. Selman mon pa ti dir ek kwa mon fatige. Mon pa ti fatig fizikman, ni mantalman, ni emosyonnelman. Mon ti'n fatige ek sa bann dimoun lantour mwan, akoz zot ti'n fatige ekoute, zot ti nepli ekout dimoun, epi mon ti war ti annan tro magouy, tro bokou bann keksoz ki pe pase ki mon pa ti dakor avek, akoz i pa ti an akor avek prensip ki ler mon ti zwenn SPPF, mon ti krwar ladan. Alor mon ti deside kite e zot ti anvoy mwan konman anbasader Langleter. Mon'n fer 2 an edmi konman anbasader Langleter. Ler pour mwan retournen, Msye Adam dir mwan koumsa, reste ankor, fer lot kontra. Mon'n dir li non. Mon'n ariv 63 an, ler pour mwan lir tou sa bann liv ki mon pa ankor lir, mon ti a kontan konmans ekrir mon leksperyans lavi. E la, mon ti retourn Sesel. Sa ki dir poudir mwan mon ti ganny pouse oubyen mon kontra pa ti ganny renouvle, set en bann manter. Mwan, Ton Pat, mon kontra pa ganny renouvle? Mwan ki ti deside kite dan gouvernman. Mwan ki ti deside kite konman O Komiser Langleter. Mwan, zanmen mon'n aste later Montagne Posée avek gouvernman. Mon ti lease detrwa kare later avek Minister Lagrikiltir pour mwan fer en laferm. Mon'n grandi lo en laferm mwan menm e mon'n kontan zannimo. E lo sa laferm Montagne Posée, nou ti annan 8,000 broilers nou ti fer par cycle, tou le 6 semenn. Nou ti annan plis ki 400 koson. Nou ti annan 50 bef. Nou ti annan 50 kabri. Nou ti fer en plantasyon bannann avek gro manze. E natirelman, mwan ek mon zanfan, ler nou'n reste lo sa landrwa, nou'n fer lakaz pour nou reste. 2009, ler mon ti resign dan gouvernman, mon ti deside vann laferm, akoz mon ti'n ganny demande pour mwan al aletranze. Verifye, verifye, Msye Sel. An 2009 ki mon ti vann mon lakaz ek mon laferm. E ler mon ti vann, i vre mon ti vann ek en letranze. Mon pa'n vann later gouvernman, mwan. Mon'n vann mon lease later, lo ki ti annan kazo poul, park bef, park koson, e lakaz ki mon ti reste ladan. Sa ki mon'n vann, en lease ki mon ti annan ek gouvernman Sesel. Mon pa'n vin fer lakaz, mon vann lakaz, mon fer gro larzan, mwan. Nou'n koz lo sa 50 milyon dolar ki'n disparet 2002. Nou'n dir ki nou konnen sa larzan ti sorti kot gouvernman Abu Dhabi. Nou'n dir ki sa larzan in sorti Labank Santral Sesel, in al Bank of Baroda, London, Langleter. Msye Adam in dir dan Lasanble ki napa okenn laprev oubyen rikord akoz i tro lontan. Yer swar, nou'n tann Msye Faure, son minis koleg, in kontradir li, in dir ki ti annan sa 50 milyon ki sorti Abu Dhabi. Prezan dimoun ki demann nou, be ki lot letap ki nou bezwen fer? Be nou, sa ki nou annan pour fer ler nou vin o pouvwar, se kontinyen sa larout kot nou ti sizere avek zot, vwar avek Labank Baroda, si zot ti resevwar sa 50 milyon dolar sorti Sesel, e ler in ariv dan zot kont, kot in ale? Eski in al dan kont SMB? Eski in al dan en lot kont? Zot a vin about donn nou detay lo ki'n arive ek sa larzan. Selman nou ki nou pe dir, nou bezwen anmenn en repons pour donn Seselwa, koumsa ki nou tenir nou promes, ki nou pa kapab kasyet nanryen ek Seselwa. Lalyans Seselwa.